शशि, क्या तुमने शेख जी को देखा है? नहीं रुखसाना, मैंने तो नहीं देखा। नहीं देखा? नहीं तो। शेख जी को कहाँ ढूंढूं? Oh, no, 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 no. भाईजान। हाँ जी। आपने शेख जी को कहीं देखा है क्या? नहीं, शेख जी को तो मैंने देखा नहीं। कहाँ चले गए, पता नहीं। अरे शेख चिल्ली भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बैठो। यहाँ कैसे बैठे हो? यहाँ कैसे बैठा हूँ? मैं जैसे तू बैठा ऐसे बैठा हूँ। साले को मारूंगा लपाटे। मेरा मतलब है, तुम यहाँ कैसे बैठे हो? क्यों बैठे हो? हाँ, क्यों बैठा हूँ नी बोल। मैं इसलिए बैठा हूँ, लोग मेरे से अपनी परेशानियों की सलाह पूछने आते हैं यहाँ। अच्छा। हाँ। शेख चिल्ली भाई। हाँ। एक परेशानी मेरी भी हल कर दो। तेरी भी परेशानी है? हाँ। तू भी बोल दे, तुझे क्या परेशानी है भाई? भाई शेख चिल्ली जी, मुझे ऐसी सलाह दो। हाँ। जो मेरे हाथ में तै पैसा ही खत्म ना हो। अबे, मतलब तेरे हाथ में से पैसा खत्म नहीं होना चाहिए। हाँ। एक बात सुन बेटा, हम तुझे ऐसी तरकीब बतलाएंगे, ऐसी विद्या बताएंगे, ऐसा गुण बतलाएंगे तुझे, तू तो क्या, तेरी सात पीढ़ियों तक बैठ के खाएंगी, बैठ के। अगर ऐसी कोई तरकीब आपके पास है तो मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। ठीक है, तो आ मेरे साथ। चलो। तू यहाँ पे बैठ जा, पला के पाऊँ। यहाँ? यहाँ बैठ, पलोथा मार के बैठ। ये ले, बैठ। अरे, ये कपड़ा तो देगा? हाँ। तो ले, तू हाथ न्यू कर, ऐसे। हाँ, ये जान है। Oh, no, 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 no. तेरे अब ये हाथ ऐसे हो गए, ठीक है? अब ये कपड़ा ऐसा हो। तो अब मुझे क्या करना शेख भाई? बस तुझे कुछ नहीं करना, ना तुझे कोई मेहनत करनी। और क्या करना मुझे? बस तुझे कुछ नहीं कहना, तुझे बस ये कहना है, या अल्लाह दे दे पैसे, या अल्लाह दे दे पैसे, या अल्लाह दे दे पैसे। क्या? बे, डरे मत। एक बात बतला। हाँ। बड़े-बड़े बादशाहों ने भी अल्लाह से मांगा ना? हाँ। हैं? हाँ। मांगा? तेरा भी बादशाह बना दूंगा। बस तुझे कुछ नहीं करना, ये करना, या अल्लाह दे दे पैसे, या अल्लाह दे दे पैसे, ऐसे तो कर लेगा? हाँ, हाँ, ऐसा तो कर लूंगा। तो मैं चलूं? हाँ, ठीक है भाईजान, तुम जाओ, मैं करता हूँ। ठीक है, कर ले। या अल्लाह, दे दे पैसे। या अल्लाह, दे दे पैसे। या अल्लाह, दे दे पैसे। भाई, ये काम बढ़िया, ना भीख मांगनी पड़ री। हाँ? या अल्लाह, दे दे पैसे। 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 सच्चा यार है शेख चिल्ली। या अल्लाह, दे पैसे। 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 या अल्लाह, दे दे पैसे। यामीन, तेरे घर में इतनी कंगाली आगी जो भीख मांगने लगा? अबे, मैं क्यों मांगता भीख? और? मैं तो अल्लाह से मांग रहा हूँ। शेख चिल्ली ने बताया कि भीख मांगने की जरूरत ना है। अल्लाह से मांग रहा? हाँ। अल्लाह से मांग। ये यासीन अच्छा बेवकूफ आदमी है। ये कह रिया कि भीख मांग रिया। मेरे यार शेख चिल्ली ने अच्छी तरकीब बताई मुझे तो। मैं क्यों मांगता भीख? मुझे तो अल्लाह दे रिया और मैं ले रिया। वाह मेरे यार शेख चिल्ली। या अल्लाह, दे दे पैसे। या अल्लाह, दे दे पैसे। या अल्लाह, दे दे पैसे। या या अल्लाह, दे दे पैसे। या अल्लाह, दे दे पैसे। या अल्लाह, दे दे पैसे। अरे बेटा, हाँ बेटा, बेटा यामीन, आज मैंने तेरा भाभी से हिरन ना बनवाया तो मेरा नाम शेख चिल्ली नहीं। भिखारी, भीख मांग रहा। अभी बतलाता हूँ सब। घर तो इतना बड़ा रईस हो रहा, इतने बड़े-बड़े फाटक लगवा रखे। साले, तेरा हिरन ना बनवाया तो मेरा नाम... भीख मांग रहा, भीख मांग रहा रस्ते में। Oh no! ओ, घर तक गमले, रंगीन पर्दे, हैं? शीशे वाले ठाठ। अर वहाँ साला क्या गुल खिला रहा? भाभी, ए भाभी, घर पे हो या मर गई? हाँ शेख जी, कैसे बलबला रहे हो? बोलो, कैसे आना हुआ? बलबलाने की सुन लो, जब घर में इतनी कंगाली है, इतनी कमजोरी है, तो मदद मांग लो। हम हैं, गांव में और लोग भी हैं, बिरादरी के लोग हैं, हैं? अल्लाह मियाँ के खजाने में इतनी कमी नहीं है, ये तो चलता रहता, कभी थोड़ा कभी ज्यादा। तुमने पूरी इज्जत तार कर रख दी। क्यों, क्या हुआ शेख जी? कुछ बताओ तो सही, मैं कुछ समझी नहीं। बे, तू क्या समझेगी, तू तो मूर्ख है। हैं? तुझे क्या पता तेरा आदमी क्या गुल खिला रहा है? हैं? इसका मतलब ये नहीं तुम सड़क पे भीख मांगो, बरादरी में नाक कटवा दी। बे, कुछ तो शर्म लिहाज रखनी चाहिए तुम्हें। भीख? कैसी भीख? कौन मांग रहा है भीख? वो तेरा यामीन, वो सड़क पे बैठ के भीख मांग रहा, कहीं डूब के मर जाओ। शेख के बच्चे, ये क्या बक रहा है? दिमाग तो ठीक है ना? मेरा तो ठीक है, पर दिमाग तेरे खसम का ठीक नहीं है, हैं? गांव में बेइज्जती करवा रखी है, अब वहाँ पैराडाइज होटल के सामने पुलिया पे बैठ के भीख मांग रहा। चल, हमें दिखा तू, कहाँ है? हैं? तू-तड़ाक से बोलेगी, तू-तड़ाक से बोलेगी, हैं? बे, अपनी नाक तो कटवा ली, मेरी भी कटवाएगी। चल, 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 मेरे साथ चल। आजा, चल। चलो। चलो। चल, मेरा भी काम छुटवा दी, मानेगी? ओह, no, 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 no. देखो भाभी, देखो, देखो। या अल्लाह, दे पैसे, या अल्लाह, दे पैसे। देखो, मांग रहा ना भीख। या अल्लाह, दे पैसे। भाभी, अगर मैं तुम्हारे साथ ना आता, तो तुम मेरा यकीन नहीं करती। तुमने ठीक किया शेख जी, इसने तो पूरे गांव में मेरी नाक कटवा दी, मेरी बेइज्जती करवा दी बिल्कुल। बेइज्जती क्या? साले में जूत बजाओ जाके, जाओ आगे जाओ, पकड़ो। अभी बताती हूँ इन्हें। Oh, no, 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 no. या अल्लाह, दे पैसे, या अल्लाह, दे पैसे, या अल्लाह। मैं मंगवाती हूँ तुमसे भीख, तुम्हें शर्म नहीं आती? अबे जमीला, तू देख, अल्लाह ने मुझे कितने पैसे दे दिए। तुम्हें थोड़ी बहुत शर्म है या नहीं? पूरे पागल हो, मैं तो तुमसे निकाह करके पछता रही हूँ। अबे, मुझे तो यहाँ शेख चिल्ली बिठा के गया है, कह रहा अल्लाह से मांग पैसे, और मैं मांग रहा, देख अल्लाह ने कितने पैसे दे दिए। क्या? हाँ। शेख चिल्ली? Oh, no, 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 no. शेख चिल्ली तो मेरे पीछे खड़ा था। अच्छा, अबे तुझे वो ही बुला के लाया, मुझे तो वो पागल बना गया। हाँ, उसने मुझे बताया। चलो उठो यहाँ से, पूरे गांव में मेरी नाक कटवा दी, यहीं पटक के मारूंगी। मुझे तो वो शेख चिल्ली कह के गया कि तुझे भीख मांगने की जरूरत नहीं, तेरे पास इतने पैसे आ जाएंगे कि तुझे कुछ करने की जरूरत नहीं। अरे बाजी, क्या हुआ? तुमने कहीं शेख जी को देखा है क्या? देखा? अगर उसे मैंने भी सबक ना सिखाया तो मेरा नाम भी जमीला नहीं। क्यों, क्या हुआ? तुम तो नाराज सी हो रही हो बाजी। हमें क्या मान रहा है तेरा आदमी? एक तो मेरे आदमी से भीख मंगवा रहा है, आज तो पूरे गांव में बेइज्जती करवा दी उसने हमारी। अरे बात तो बताओ, कुछ तो पता चले। होता क्या, मेरा आदमी सीधा है तो जो चाहे मजाक करेगा? शर्म आनी चाहिए, शर्म। अच्छा गुस्सा मत हो, अगर उन्होंने कुछ कहा भी है तो मैं उनकी तरफ से माफी मांगती हूँ, तुम गुस्सा मत करो। वो हमसे बात ना करे तो ही अच्छा है। चलो। पता नहीं शेख जी भी क्या-क्या करते रहते हैं, परेशान ही कर रखा है। मेरा तो ऐसा जी कर रहा था उसकी घरवाली पे भीख मंगवा दूं, भिखारी कहीं का। पूरे गांव में नाक कटवा दी हमारी। ये सही रहेगा। तब तक रुकसाना आवे, रजाई में घुस जाता हूँ, छिप जाता हूँ, ढूंढती फिरेगी। ये सही है, ये हटेगी जाल, शेख चिल्ली छुप जा रजाई में। अबे रजाई में तो गहरी निवास सी आ गई। बेटे, रुकसाना को पता भी ना लगने की है, छिपा रहूंगा। हाँ। आया ना, साली घूमती फिर रही है ना कहाँ-कहाँ। पता नहीं कहाँ चले जाते हैं। सुधरने वाले नहीं हैं, चाहे हो कुछ भी जाए। या अल्लाह, मैं तो इस आदमी से बहुत परेशान हो ली। मैं तो कहीं जाके मर जाऊं, इससे ज्यादा अच्छा कुछ नहीं है। मैं तो अपने अब्बू के यहाँ चली जाऊंगी, सबक सिखाना ही पड़ेगा इसे। अबे मालिक, अरे क्या? अबे मेरी छाती को तुम्हारी हथनी, ओ मर गया। ओ, साली सारा बदला ले लूंगा। जब भी घर से बाहर जाएंगे, कुछ ना कुछ बुराई जरूर लेकर आएंगे। मैं तो कहीं जाकर मर जाऊं। मर जा, मर जा। मुझे पता तू मरने वाली तो है नहीं। अरे मुझे पता तू काले कौवे खा के उतरी है। मरना इतना आसान नहीं है। मैंने तो मना करी थी अपने अब्बू से, अनपढ़ के साथ मत करो। अनपढ़ तो अनपढ़ ही है, ज्ञान तो जरा सा भी नहीं है। अबे तू कौन सी ज्ञानी है? अबे मेरी छाती पे बैठी है कमबख्त, अबे मेरी छाती को फोड़ेगी। सारे गांव में देख्याई, पूरी परेशान हूँ। मैं तो फांसी लगा के मरूं, जब मानेंगे। अबे ज्यादा नाराज है, फांसी लगाने कह रही है। मैं देखता हूँ फांसी लगाएगी भी या वैसे ही बहका रही है मुझे। या अल्लाह, अब सबर सा आया, हाथ नहीं उठता, नहीं उठता। फांसी लगाती दिखे। लगा ले, लगा ले। ओए, क्या कर रही है? हाँ? हाँ, लगा ले, लगा ले, साली। मुझे पता, तू मरने वाली तो है नहीं। मरना इतना आसान थोड़ी है। आहा। आए नहीं अभी तक बचाने के लिए। कर ले, कर ले, ड्रामा कर ले साली। क्या करूं? साली इंतजार देख रही है, मर जा। मैं भी आने वाला नहीं बचाने को। अगर मैं मर गई तो ऐसे जीभ निकल जाएगी मेरी। तुम्हें उल्टा मार ही दूंगी, मैं क्यों मरूं? ये लो, और लो। अबे, मुझे क्यों मार रही है, कमबख्त? मारेगी मुझे, जान से मारेगी। अच्छा, तो तुम मुझे मारना चाहते हो? अबे, तुझे कौन साला मारना चाहता? कौन साला है? अबे, एक बात सुनिए, रुक जा ना। एक बात सुनिए, अगर मैं ना होता यार, तू तो सही में मर जाती। मर कैसे जाती? मुझे तो पता था कि तुम रजाई में घुस रहे हो। क्या? पता था? मुझे सब पता था। ओ, तो इसका मतलब तू मेरी छाती पे जानबूझ के बैठी थी? हाँ, बैठी थी। कर लो, क्या करोगे? अबे, क्यों बैठी थी? अबे, मुझे मारने के जी में थी क्या? तुम तो मरे हुए ही अच्छे हो। पूरे गांव में थू थू हो रही है तुम्हारी। क्यों हो रही है? मैंने कौन सा नाक कटा दी? नाक ना कटाए तो तुमने वो जमीला का आदमी भीख मांगने क्यों बिठाया था? अबे, रुक जा, एक बात सुनिए। जिन सालों का करना खाना बस की नहीं है, भीख तो मांगेंगे। तो तुम्हें किसी की मजाक उड़ाना अच्छा लगता है क्या? बता, मैंने कौन सा बुरा कर दिया? मेरे से बोल रहा था, शेख जी, कोई ऐसा काम बतलाओ जो मेरे हाथ से पैसे ही खत्म ना हों। तो तुमने भीख मांगना बता दिया? हाँ, बे और क्या, मेरे मील चल रहे जो मैं उसे वहां लगा देता? साला 10 रुपए मेरे और ले गया। शर्म करो, कुछ शर्म करो। उसकी बीवी पूरे गांव में गाली देती फिर रही थी तुम्हें। तो हमारा शर्म नहीं है, हम बेशर्म हैं? इसमें कोई शक नहीं है, वो तो तुम पक्के हो। तो हम बेशर्म हैं, हम बेशर्म? तेरी शर्म काटूं, काटूं तेरी शर्म। बेशर्म है, बेशर्म है, हैं? हमारी छाती पे जान होती बैठी तो, हैं? मारना चाह रही मुझे? चल परे को मर जा, जा। देखो शेख जी, मेरा दिमाग खराब मत कर देना, वरना कुछ हो जाएगा। मतलब हमारी छाती पे बैठी है और हमारे कुछ भी हो जाएगा, हैं? हमें बकबका कर रही है, हैं? बदतमीजी, हैं? उसकी होड़ लेगी, उसकी होड़ लेगी? उसकी तरफ बोलेगी, उसकी तरफ बोलेगी, बोलेगी, उसकी तरफ बोलेगी, हैं? वो अच्छा हो गया, वो अच्छा हो गया, हैं? साला भिखारी है, भिखारी है। ये ले, ये ले, जान से मार दूंगा, ये ले, जान से मार दूंगा। Oh, no, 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 no. भिखारी नहीं है, भिखारी नहीं है, साली? साली, मेरा नाम ही शेख चिल्ली है। इतना लाड करना जानू, इतना उतारना भी जानू लाड को। मुर्गी की तरह दबी पड़ी रह। Oh, no, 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 no. फिर बाहर चले गए, फिर कोई लफड़ा ना कर आएं। हाय अल्लाह, मैं कहाँ फंस गई। अरी, एक बात बतलाइयो, तूने कितनी भीख दी मेरे आदमी को? मैंने ना दी, चलो, पर तेरा आदमी सड़क पे मांग तो भीख ही रहा था। तू तो ऐसे बोल रही है जैसे भीख में तेरे से तेरे सारे जेवर ले लिए हो। क्या मेरे जेवर हराम के हैं जो दे दूं? हराम वराम मत बोलियो। हरामजादी, गली में ऐसे दे के मारूंगी कि पूरा गांव तमाशा देखेगा। कभी ना दिखावे, चुटिया पकड़ के ऐसा मारूंगी, भूल जाएगी गली में आना जाना भी। हरामजादी, जुबान को भट्ट में बाड़ लिए, वरना। वरना क्या? क्या कर लेगी मेरा? बोल, बोल ना। वरना शेख चिल्ली से तेरा निकाह करवा दूंगी। या अल्लाह, तेरी कुदरत। हैं? रुखसाना लड़ भी रही है, साली को छोड़ दूंगा। जमीला भाभी जुगाड़ करवा रही है। तेरा ना करा दूं शेख चिल्ली से निकाह? चुप हो जा हरामजादी, वरना काजी को बुला के तेरा निकाह करवा ही दूंगी। तू कर ले, मैं क्यों करूं? मैं तो मारूंगी इसके मुंह पे। या अल्लाह, वला कुव्वत। साली थूत पे मारने कह रही है, कोई बात नहीं है। एक बार निकाह करवा दे भाभी, मैंने साली का हिरन ना बनाया, मेरा नाम भी शेख चिल्ली नहीं। तेरा निकाह शेख चिल्ली से करवाऊंगी, जब तुझे पता चलेगा, फिरेगा नालियों में खींचता हुआ तुझे। करा, करा निकाह। अगर तेरे में हिम्मत है ना तो बुला काजी। तेरे में हिम्मत है तो तू बुला काजी को, वरना हम बुलावें? ओबे, इत्ता काम तो मैं ही कर दूंगा। काजी को बुलाने की तुम परेशानी क्यों ठा रही है? मैं फोन कर देता हूँ, काजी जी का नंबर है मेरे पास। मैं नू कह रही हूँ, तू मुझसे पंगा ना लेवे, वरना बहुत पछताएगी। हाँ? क्या पछताऊंगी? तो तू मुझे मारेगी? मेरी सौत, मेरी सौतन, मेरी सुसरी हरामजादी के ऐसे लपाटे मारूंगी। अच्छा, तो तू ऐसे मानने वाली ना है? तो ऐसे नहीं मानेगी। आ जा। ये ले, ये ले, ये ले। छोड़ जाती। ये ले, ये ले। आजा, आजा, मैं नीचे गिरा। तुझे तो ओबे, रुखसाना तो नहीं है? देख लूं, आता हूँ, ये ले। ओबे, रुखसाना तो सो रही है, सो जान दे। ओबे, रुखसाना जाग गई, जाग जान दे। ओबे। ये क्या ले गए हैं घर में से निकाल के बड़ी जल्दी में? कोई गड़बड़ ना कर दे, जाके देखती हूँ। कहाँ चले गए? कहाँ चले गए? दूर तक भी नहीं दिखाई दे रहे ये तो। उधर को तो नहीं चले गए? इधर ही देखती हूँ, बूट भी लेकर गए। Oh, no, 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 no. अंजलि, तू छोड़ दे, छोड़ दे मेरा हाथ। इस हरामजादी को छोड़ दे, तू मुझे छोड़, छोड़ मेरा हाथ, छोड़ मुझे। आज तो मैं बताऊंगी। अलग हटो दोनों एक तरफ। शेख चिल्ली के बच्चे, तू यहाँ से चला जा, वरना सारा गुस्सा तेरे पे उतर जाएगा। क्यों उतर जाएगा? इसमें शेख जी की क्या गलती है? शेख जी, आप यहीं खड़े रहिए और निकाह, वो तो मैं करा के रहूंगी। और मैं क्या छोड़ दूंगी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम काजी जी। दोनों चुप हो जाओ। चुप हैं जी हम तो। देखो, अब काजी जी भी आ गए। अब दोनों ये डिसाइड कर लो, ये निकाह का जोड़ा कौन सी झेलेगी? तू झेलेगी या तू झेलेगी? हाय अल्लाह। शेख जी, कहाँ पर निकाह है? किसका निकाह है? कब है? देखो काजी जी, निकाह तो यहीं है और अभी है। अब ये फैसला ये करेंगी कि निकाह कौन सी करेगी। क्या? तेरा दिमाग तो ठीक है ना? तू यहीं है या कहीं और है? पागल कहीं का। क्या कहा? दिमाग भी ठीक है और पागल होएगी तू। या तो दोनों फैसला कर लो, वरना निकाह के पैसे काजी जी के दोनों को देने पड़ेंगे। क्या? पैसे देने पड़ेंगे? हाँ हाँ, देने पड़ेंगे। तू पिटाई मांग रहा है क्या? एक बात सुन ले, अब तक तो मैं तेरी घरवाली की शर्म मान रही थी, अब यहाँ से फूट ले। कभी अभी कराओ निकाह, हम तो दोनों पड़ोसन हैं, हमारा आपस में मजाक चलता ही रहता है। तुम्हारा तो मजाक हो गया, हमारी नमाज भी छुड़वा दी। हमारे पास फालतू टाइम नहीं होता। तो क्या हम शेख चिल्ली से निकाह करेंगे? तू अपना काम कर। आप करा लो या आप करा लो, मुझसे तो निकाह करवा लो। मुझे तो अपने निकाह पढ़ाई की फीस चाहिए। तुम छुआरे देना या मत देना। देखो, एक बात सुना, मैं बुला के लाऊंगा चार आदमी, और जैसा चार आदमी डिसाइड करेंगे, जो फैसला करेंगे, वो होगा। हाँ हाँ बुला, चार आदमी को बुला, हम यहीं खड़े हैं। काजी जी। हाँ। निकाह का जोड़ा पकड़ियो, मैं आ रहा हूँ अभी। लाइसेंस पकड़ लेंगे, ये तो काम का है। हाय। भाईजान, भाईजान, जरा एक 2 मिनट का फैसला, जल्दी मेरे साथ आ जाओ तुम। चलो, चलो। उठ लो भाईजान, उठ लो, 2 मिनट के लिए आ जाओ बस। अच्छा अच्छा, चलो चलो चलो। आए ना अभी तक, बहुत देर हो गई। आ जाएगा। आ जाओ, आ जाओ। थोड़ा सा मामला तगड़ा फंस रहा हमारा। लो, आ गए। हाँ। हैं? आ जाओ, आ जाओ पंचो, आ जाओ, म्हारा फैसला करवाओ। काजी जी। हाँ जी। अब आ गए चार आदमी, जैसे कहेंगे फैसला वैसे ही होगा। ठीक है। क्या बात हो गई जमीला, कैसे मजमा लगा रखा? अजी, तुम चुप रहो। बात क्या है, कुछ तो पता चले। काजी जी, क्या हुआ? भाई, मेरा कोई मसला नहीं है, मसला तो इन दोनों का है। मुझे तो निकाह पढ़ाना है, कोई भी पढ़वा लो। मुझे तो अपने निकाह पढ़ाने की फीस चाहिए। और देखो भाई, कुछ मस्जिद के लिए भी दे देना। निकाह किसका है शेख जी? भाई, ये बात बताएंगे शेख चिल्ली। बोलो भाई शेख चिल्ली, बताओ। मैं भाईजान बतलावां क्या, मैं तो निकला जा रह्या था, बस ये दोनों लड़ रही थी। एक कह रही थी, "तेरा निकाह शेख चिल्ली से करा दूंगी," वा कह रही, "तेरा निकाह शेख चिल्ली से करा दूंगी।" बस मैंने सोचा, तेरी अच्छी दाल गलने वाली है। मैंने काजी जी को बुला लिया, अब ये दोनों मुकर रही हैं। भाई, मेरा फैसला कराओ। इस बेवकूफ से ये पूछो कि हम आपस में ही तो लड़ रही थी, या इससे निकाह करेंगे? भाई, अगर निकाह से मुकर रही हो तो मत करो, काजी जी के निकाह के पैसे दे दो, बात खत्म। क्यों गाँव वालों? शेख जी, क्या बात है? और ये जोड़ा क्यों लेकर आए हो तुम घर से? क्या हो रहा है यहाँ? होता क्या, शेख जी निकाह कर रहे हैं और हमें भी बुला लिया। निकाह? हाँ। किससे? किसके साथ? हमें भी तो बताओ कुछ। रुखसाना, सुन, हम दोनों आपस में लड़ रहे थे, मैंने गुस्से में ये बोल दिया कि चुप हो जा, वरना तेरा निकाह शेख चिल्ली से करवा दूंगी। बस फिर मैंने भी यही कह दिया और ये बंदा जाके घर से जोड़ा उठा लाया और काजी जी को भी बुला कर ले आया। हाँ हाँ, मैं मानती हूँ कि शेख जी की गलती है, मगर आप लोगों को भी शर्म आनी चाहिए। अपनी लड़ाई में किसी का मजाक बनाना अच्छा लगता है क्या? मैंने हजार बार मना किया है कि लड़ाई मत किया कर, गलती पे गलती करती रहती है। चल माफी मांग इनसे। अजी, हमसे गलती हो गई। ये बात तो है जी, गलती हमारी ही है। तुम्हारी गलती हो, पर मेरी क्या गलती है? मैंने तो अपना कीमती समय बर्बाद कर दिया, न पैसे न छुआरे। काजी जी। हाँ। तुम्हारे पैसे हम देंगे। शेख जी, काजी जी से माफी मांगो और ये पागलपन छोड़ो। काजी जी, गलती हो गी, ये तो दोनों पागल थी, मैं इनसे भी बड़ा पागल निकला। मुझे माफ कर दो, गलती हो गी काजी जी, मुझे माफ कर दो। शेख जी, आपने इन दोनों को सही सबक सिखाया, अब ये दोनों लड़ना भूल जाएंगी। ठीक है, जब आप लोग माफी मांग रहे हैं तो मैं आपसे बाहर तो हूँ नहीं। शेख जी, पहले तो अपना ये पकड़ो। काजी जी, ये मेरा है, मुझे दो। तुम्हारा तुम ले लो, पर एक बात ध्यान रखना, आज के बाद कोई ऐसा मजाक मत करना, वरना आज तो मैं जा रहा हूँ शेख चिल्ली की शर्म करके, वरना निकाह होता ना होता, निकाह के पैसे लेके जाता। या अल्लाह। तो अब हम फिर मिलेंगे।